his wonderful message. We can never forget the point he has mentioned in his speech. Teile taoli puhnou souda ma buyu ma. Degree bu ma se ma zo se. Society jünou kuyu hai kue di jünou puh ba ngao ba bu puh kalo paoe. Puh hie puh chika puh hie puh rama sha puh le theo. Teku chuo jütho next kou bala announcement, if there is any announcement from any department, nemaitao teile pula. Teku next na hi closing hymn. Jütho Jubilee vei number 4 ne soula, jütho closing kou bala. So ne announcement teile pui bu. Teku next closing hymn the, closing prayer hai Reverend Thongolu Rosu, Pastor, Poumai Baptist Church Kohima. Jütho khushao shua bu, ja Thongolu nu khai hi ja chi pau bala. Announcement time is given to you. Chu announcement teile hi, announcement chida li phabu sulai. Arere ka soniu. PNBA Executive Council maitao. Program hai che lu de dulza neto meeting ali bole diwe. Soniu neto sublo kalo lai. Sede guza ahai chena suani. Loshuna jütho flag, loshuna vei program hai suta na phu te fe aniu. Naku sha vei program hai tida puna khodule. Naku sha vei program hai jütho baji 11, baji 11 ni suta le. Soniu haiza maisu sublo kalo lai. Sede guza naku sha vei program hi, Reverend maitao, neto lo siani stage hi pa bublo kalo lai. Neto bu hai naku stage hi bu suta bele. Sede guza asu chena suani. Pastor, Reverend ni maitao, souvenir copy ngolu maitao hai, naku service hai che the, registration vei room hi ni pa receive sublo kalo lai. Sede guza te pe ni, vaku ni vei lo buju delegates maitao, neto church vei copy, souvenir copy hai ngolu mudil za, neto lo siani church vei copy hai pa receive sublo kalo lai. Sede guza delegates maitao. Mai chida li hai register sulu muju bu pai, soniu haiza register sulu maitao za pa register su pu ta ni, neto hi khoe. Sede guza phuba delegates maitao, vaku ni vei buju, ji pha mai natao. Ration pulu maitao hai, neto pana pau vei chi pa ni. To vahi pa lo bu ta neto hi pau so we. Sede guza chu khor bu buju maitao, ji pha mai natao hai, la kuji ve mani, mai subi to vahi lo bu ta neto hi pau so we. Tihini lo chila tamuju, Reverend maitao hai, nematao lishan, nematao gown hai na fe fe ngai biso, nematao tip fe be ta nematao khoe. Teile allow so taku te fe aji nematao puile ju presentation hai chide li bue anu, nematao mali li jini choba muju ma, maiso pa sa ba ngau muju ma, nematao zapi pe bai moi di lo che. Jini chu choba pule chida hai, nematao program che di lo za, Gift Committee maitao hini registration so ju fe ni ve pu pu ta nematao pau gai. Planning Committee mai 11, Souvenir Committee mai asu, Finance Committee mai adai, Medical in charge mai asu, Light and Sound in charge mai asu, Videographer, Kola Committee mai 18, Gift and Presentation Committee mai angau, Stewards mai 15, Deacons Board mai 12, Women Executive mai, Youth Executive, Catechist and Secretary mai ahai, Village Chairman and Secretary ahai, Youth President and Secretary ahai, Khuman Village Headman, Phuba Khuman Women Chairperson and Secretary ahai, Catholic Women Chairperson and Secretary ahai, Catholic Youth Chairman and Secretary ahai. Nematao hai lishan program che lo za Gift Committee maitao hini registration so ju fe ni pa pu pu ta nematao sa pasai. Pau se ba bu tao za pu a va su tu de blo kalo shola. Now let us come to conclusion part. Sure, akhai kou bala de. God been with us through all the program, from beginning till the end, and we could able to conclude peacefully. Kau na sha da sulwan kalo de. Chu jütho closing hymn, Jubilee number 4 ne sula, jütho akhai sugu ja subla. Lue suche luzo our respected Reverend Thongolu Rosu, Pastor, Poumai Baptist Church, Kohima. Ne lo sha ko sada akhai be ja chi pablo kalo shola. Now may I request our two song leaders to lead the congregations. Hai sü chelo ji tako lapu mo jima jani ko akhai be ja chi pablo kalo shola. Thank you so much. Mashola ni lalo asula she. Lord, athumai ta akhai vei veachi pao asü leke. Hallelujah. Khupayu ashira mai Mapao Jehovah. Dayu mane traloi. Tili taoli athumai ta ne sü ngaolou mabui tili hisne. Nene athumai tei zi hisne tei va hisa ba puya. Ludu kau mo hisne ludu kau zi bu hisa ba puya. Athumai ta pano nevi mei va ngaolou. Ludu avei ludu chichi na ngaolou. Athumai ta jo titi tili hi. Phuba Khuman Baptist Church vei ne sü ngaolouyu 75th year. Mofo hana taku süloua. Theodre thumai ta, samai thamai, leloumai pamimai thumai ta teiti akua, kou savu zi khai tawa ne tra ne thisüwe. Nelou ashira mai. Khupayu ashira mai. Nia koyu fu pei ra mai. Tei san bu kuti leyu ashira mai. Alia nia koyu Prince of Peace. Vemai na sene bai. Chi chi vo za ne vi ji tao thazapra. Athumai ta ne ji ngao bue. Teidei phaomai ne sülou hoyu teidei ne ne sülou bai. Tei trai tei re zi di tei shi tei li shi shila hai teidei control süpuyu Mapao Khrista na sene bai. Teidei phaomai ha sü ha ngao thumai ta ne control sülou hana buyu problem shala hatei di. Nia koyu, you are the really counselor, Prince of Peace. Ne sü nia ko buyu, sü chavi buyu, Ramai nasa ne bai. Nia koyu, Mapao Khrista, nia koyu, vemai nasa ne bai ye, athumai ta javi tili hi. Phuba Khuman Baptist Church vei Platinum Jubilee hana hisana athumai ta ngaoloe. Ito raiki tili hi, averuyu, tidi phao hi pandemic sü nou ta ti lao sü bu bui shala hatei dia nene control sü pia. Ito hava vei tili bulou hola na ene bui tili hisane. Nene athumai ta nia koyu program avei fu dao pia. Nu hi problem alao sü pai. Athumai ta thousand reason bui pyamai nu hai sena problem alao sü pai. Hatei dia hali chavi tili hi. Ne he athumai ta vei. Nia koyu sü chavi buyu counselor chiche. Ya athumai ta sü ngaolou ne tralo de. Ramai Mapao Jehovah. Javi tidi tili hi pyamai nu hana ne. Church hana ne. Ne ngozei sena weakness sua, shaki sua. Oh, ito sü nemai bai. We are the chosen people of our God. Ito hai do baluyu Ramai Mapao. Nene do balu imai athumai ta bai. We will serve for you. We will glorify your name. Ne tra ne ti sule. Ne vei ji vei di so paule. Yana pumai athumai ta ne hi shaki sülua. Chi solo ne bui hana sa. Pra pra sa ne solo moe. Ramai Mapao Jehovah. Javi tidi tili hi solo fellowship va ha so ha to hai. Amo pa, athumai ta javi tidi, hana solo, hana khai moe, ngozolo va taku pulai, taku tili hi. Pyamai na, bu hai sene bu ne buyu, nu holo halo ne taba sha ne buyu, mai tei de hina, Jisu Khrista vei, pra vei, ze vei, hana sa pana, mai leli hina ngaolou na sa sulu theo. Program mana sulu thelo hi, pumai to hi nia ko shu de, leli chavi ala thao shu de, leli ba sü jo shu de, nu hana hi Jisu Khrista vei, mai va hana sa, pumai tidi, ito Nagamai tidi, tidi phaomai tidi, va bai, ya na athumai ta sulu ne. Suvana javi tidi tili hi, pyamai nu hana hi snu, hava vei Jubilee ali sulu hana ha. This must be a turning point of a Christian history. Pumai to hi snu Christian mai vei, zai do vei. Oh, pumai to hi snu U-turn suluyu Christian life ali sua. Paramai athumai ta shaki avei na sa pana tidi phaomai tidi hi sum pai luyu na supu ina mo sum vei chipao e. Jo tidi na tralo e. Ne vei ki lai ne. Ne vei chipao vei mai athumai ta hi shapao ba kha de ne buyu. Shala hatei di athumai ta sulu tidi hi. Owe athumai ta no thobu athumai ta Ramai hana. Our God is a faithful God. Ito Ramai hana ha. Athumai ta hi chili chichiyu. Athumai ta truly chiyu Ramai. Ya athumai ta sulu e ne tralo e. Tavi lo bu mam tei di ne vei chipao sulu wa. Tabai di le hi sa ne vei shafa taba la ilu chiwe. Athumai ta program ana khamu he, shatu ni he program bu he. So fere va so ha ma tei di sa. Jo tine jo kuti sa pana vei va sha so fe kulo ne tralo e. Ngozui bu bu program shula ha tei de ne na ko jo so be pana vei va sa so fe lo e. Ine ba to to we. Julu za shona vei program ana ha. Ne no hao shura na jo khai kuti. Vei va sha so bi de bra. Athumai ta ne tra ne ti ba athumai ta jo va ko tabai le. Ne athumai ta meli meli ne vei ra kom chin sa taba po ya. Po na ra kom chi jin seno sha kulo e. Amen. PNBA Executive Council mai to, ne to va ko taba.